Tishi ti Angu Khehovi no elaichi li anike tilau hu ju akhan cho. Ni aghami qo ye ti dolo no ti elaichi heshi li anike tishi hu ju akhan na cho. Oe, ishi hokulu shi hu ju akhan na shi wa. Hu ju akhan cho. Elam kuk chun gdau ge. Ishi chi hasha khan na cho we. Ishi hokulu shuhur vebna ishi chi hasha yana cho. Abolomi qo, aghami qo ishi sangya bana. Oe, ike tishi alto vebu chi hasha yana shi we. Aghile na. Nongu shikin na. Eda hola atkha ghi timcha kha phike ke ma ato mko cha sha khani. Oe, ishi hokulu jo shi shi ha khani shi wa. Ibu hina elaichi apunga azak ma wa. Ike ti banana ishi timsan na shi wa. Oe, elaichi nina iqi la wa. U la bau na ikha khani wa. Oe, ike tishi hora khan na cho. Ina buje pipi tsane. Tibo shala shege akicha tiu ala gani mi kiptela to tiela. Aphagla alhokum lamla kemi nong kumtsa. Ina iwa aki ki ha ki vi kumtsa ka pesna ka nong sula nye pesna ka. Nong nai shin na ve sa ve shil sa ve kela ishi. Nong nai shin ku po si ke. Nye ki ulo nam lo long nong lo le ku ka hai kem nong nai shi. Alho kila bishop ko ju buzna ke shi. Ni ki huves ki la ba ba la na ke. A nong ko khala kam ha tu shi pen ke ki wa ki ki ba ka des nong shi kin thare. Am lo ku bu sha na ke ki mel bu. Ap ku sa ko shil pe, azak sa ko shil pe, ap ka pai na ku ko hok sa ko shil pen ke shi. I dan ko rong na kin shi pen sha ne, ak diu shi re. Nong ne ishi pulo ni khe rin, alho kam la shi re ve kyo le ta ke isha ta lo ku bu ji hi pa ulo. Kium lange thange kutange na alho vela na ke, aza la kupu jilo ningkum la kotha la chom just peni. Chikyu shivena sakya alho vela na ke aza la kivi atko de kivi ningkum atsa. O kyu, akum la ko shiri pe ho range na hipo ko kum sikiti la shana ma alho vela na ke, chupul pe kebu shopul pe kebu kum atsa na. Aishi ta la kupu jilo ningkum atsa ve kavek shimo na akum la hipo ko asho holu shipeni ke. Tisha kirin kim jim na mga va ke, kim ina ishi nong lo shi kim thani kim za ko kirin shipu. Mik to hora inke, pa pala na ke, ita ka a kirin kisha kala, sala ki kim pa pala na ke tishi. Nong lo na ipa ke bu tishi nik bo na cha kirin shi tishi pen ke nong shi kim thani. Asha lo nya shwana cho. Wa. Ti me khe ki bia lek jon shi wo. Wa. Ni aghami qo ta ho ke babo. Ishi hokulu jo shi shi ho ke babo ja. Asha lo nya shwana cho. Elaichi shi li jana cho. Ike ti le na ishi si phi huk da lan ke ti. Ishi li si khone shani wa. Hik jobu banau ke. Ke tishi li je khan na shi wa. Wa. Aphola kila na timi kini ngo ve bo ishi patel khabe ji than na shi wa. Timi akhe kivi sho ha ngem di. Elaichi kho ki ho. Timi ak jobu itla mo na shi wo. Wa. Aghlek jo wo. Ishi timi kini ngo ve na ishi li jin na shi wo. Ebe, ita e vana vo. Ni pla elaichi belt pe aku vo. Khacha. Ndela ke jibu jib gabe chego elaichi belt do dia de vana be anga. Na nagil belt ba ko. Na tab nyo. Ni pla de elaichi nagil belt de be jenge de. Elaichi nagil belt ba ko ya ma ke vo. Arumtskhaya dimbevele be. Ebi na news or khekto boy. Ulo khosu. Uno lo. Ebi na nagile la ju bel bel ko khetcha bo. Ai, zake sha ho ko. Go sha ho bana shi. Elaichi li akhan na cho. Aho kulu jo na shabi wo hu ko ge dim ja khan ge wo. Wo. Nonga elaichi phoj le bi wo. Wo. Ala ke bo shi shi phen na shabi wo. Ike tishi li si khanya shan na cho. Oi. Bubu dam shila patel bebe. Bek bebe. Ish puna ish li jenge. La ji. Oi. Akayo. Aghle jana shabi wo. Ke tishi li si khanya shan na cho. Wa. Kho ho ak tsuk ta nge. Ibu las bola ki thla ko phi ulo na le hani wo. Ike tishi li akhan ge ne. La nya de ga ju. Woi, lo ko sha gumbe buna wo. Tio. A khabu hu bene mo sha lo shiba. Hu mo lo sul vet la sul a na chana la. Ama kano hu mo lo ve. Ogo na ne pe wale. Isha de a khaye de ogo na pa na ge de. Ama kano. Ge khige do ba go la na bu khani ba de. Okay. Wa. Ai, za. Ke tishi li ja khan na cho. Auri je hekhi ban na shi wa. Wai bana zine boto ngo bna ishe aplo elaichi cha jin na shi wa. Ege de. Zine boto lo ngo ba elaichi bel de. Kuma ya kimem duna penye shan na shi wa. Iba na pa pop ku khabo. Ah, zake la tu jebe thana khla ke khatung ko shanwo. Ai, za. Te la jibi sa ye te. November. Abo thu ya pana ge bana ya. Ge le na ko shibil ka ko khak te khop ne jani. Ai za. Ke tishi alkhu sha khan na cho. Wa alkhu shim ka ya tina cha sha khan na shi wa. Ni aghami azana qo wai akhe kivi aghlek jo na shi woi. Ishi hokulu shi shi elaichi li akhan na cho. Wai. Aghlek jo wai. Ar kivi na aghlek jo gil khan na shi woi. Wai. Isha amta jo shikhibe bnala. Ishpe elaichi li jenge. Kete apno qo na jithatsu puna akha kupum qo na so khive zaba te azana qo na iqave pa aghle shi shi li jenne shi we. Akhne mgage ina akhamlu kimek jo kete akjo pa akhamlu shesugul ki puve. Ishi puna aghle jo na shi we. Ege ti isho ha khanna cho. Ila mkukchun gdau ge mkukchun gdau. Chita map chekek dau. Ibu di akha ishi sosa na cho audana bag kin yelive buna di. Ye di he apthu la sani wa. Ge ti elaichi kil ye ishi ishi elaichi li jin na cho. Isha shiga yana cho amalim kumono we. Elaichi li akela ka akhe küza she ka ve bu da na cha akela ka elaichi show ku bi sha na cha nchi bo. We, akhulo kivi na aghle jo we. Ke tishi na cha ya na cho. We, aho kulu cho we. Wa, ani kul ki shish kenam ta kem qadi na pu gam chun va tiang ta. Azana qo kem zana aghle shi chu kha cho. Ani ta ba. Tatna amli qanya mo. Ai za. Ke dal lo shi chu kha cho. Nigha na chutsüni shiva cho. Oe, akhulo kivi aghile cho na shi wo. Ang khula siya nakatsaba ma. Shishi aghlek jo shishi li lan na shi wai. Ne ya khosha ya na cho. Wai, elaichi aghlek cho shi li lan na shi wai. Ye, sha kho sha ya na cho. Ato me sho ja wa. Eh, Johnny!